Salama' melambi', salama' marampa' lan kaboro'Na Puang Yesu. Tapatongan kumua belanna kamasokananNa, tasitammu sule ullendu'i pa'nannungan kada Puang tu dipasakka' lan Renungan Harian Toraya. Allo iate allo Senin, tanggala' 8, bulan 9, taun 2025. Tamane umbasa sia la urrangi tu kadanNa Puang Matua, tapalaku pa'tunduan Puang Penaa Masallo', tamassambayang. Kurre sumanga', o Puang, to Kapenombangki lan suruga, tu mintu' kameloamMi tu kipotuo sae lako attu totemo te. Sia belanna kamasokanamMi angki ma'din sipulung ullendu'i te pa'nannungan kadamMi, tu la kibasa, la kirangi, sia la kinannung, kipatongan kumua Puang Penaa Masallo' tu lan tunduikan, unnarrangi tangnga'ki sia penaangki lako kami sola nasang. Iamoto bengkan kakinaamMi, o Puang Penaa Masallo', angki ma'din untandai meloi apa patunna te kadamMi, tangia situru' tangnga' tolinoki, apa la situru' pa'tangngaramMi, o Puang. Pagarri'kan, o Puang Matua, rangikan te massambayang, umpotete Yesu Kristus, Iamo kada tuo sia mepatuo, kirampo massambayang mati' kaleMi. Amin. KadanNa Puang tu la dibasa, sia la tarangi, sia la tanannung allo iate, iamotu mangka dipilei lan mai Yeremia, pasala' 19, angka 1 sae lako aya' 15. KadanNa Puang, inde sia tu kadanNa Puang nakua: Maleko mualli misa' bussona pa'tampa kurin, mumane male sola ba'tu pira-pira pekamberanna bangsa iato, sia ba'tu pira-pira pangulunna tominaa, sia tassu'ko ammu male rokko lombok Ben Hinom, tu natingayo babangan bibang. Ammu petambanni inde to dio tu mintu' kada, tu la Kupokada lako kalemu. Kumua perangi tu kadanNa Puang, e mintu' datu Yehuda sia mintu' to lan Yerusalem. Nakua kadanNa Puangna mintu' ma'dandan maritik, Kapenombanna to Israel, manassa Aku la umparampoi kasanggangan te inan iate, naurunganni tilanta' lan talinganna minda-minda tu umperangii. Belanna natampena' tu tau iato mai, sia napakasarembangan te inan iate, tu nanii untunu pemala' lako deata tang natandai, la tau iato mai, la nene' to dolona, la mintu' datu to Yehuda. Sia napaponnoimo rara to tang kasalan te inan iate. Sia nagaragan inan pemalaran tu Baal, dao inan madao, tu nanii untunu anakna la napopemala' ditunu pu'pu' lako Baal. Iamotu apa inang tae' len Kupepasanni, sia inang tae' len Kupa'peissananni, sia inang tae' len bu'tu lan penaangKu. Iamoto kadanNa Puang, la sae tu allona anna tang disangaimo Tofet ba'tu lombok Ben Hinom, sangadinna lombok pura tau. Dio inan iate la Kunii undampai tu tangnga'na Yehuda sola Yerusalem. Sia Aku la ullaoi pa'dang tu tau iato mai, anna songka dio tingayona ualinna sia tete dio limanna mintu' tau undaka' lalan la umpatei. Sia Aku la umbenni manuk-manuk dolu langi' sia olo'-olo' dao kapadanganna tu batang rabukna la napopendurukan. Sia kota iate la Kupopendadi apa napotiramban tau sia dadi misa' apa nabellu'i tau. Minda-minda ullendu'i la tiramban sia natelle-telle belanna diona mintu' kasangganganna. La Kupakande duka paduku anakna muane sia anakna baine tu tau iato mai. Pada la ungkande duku'na solana lan kapu'duran sia lan kapussakan, tu nalaoanni ualinna sia napapussakanni to undaka' lalan la ungka'tu sunga'na. Ammu tessei tu busso iato dio tingayona mintu' to musolan male. Sia la mupokada lako tau iato mai kumua, Nakua kadanna Puangna mintu' ma'dandan maritik, La kupasusi duka te kusanggang tu bangsa iate sia kota iate, susitu untesse panggaraga pa'tampa kurin, tu tae'mo nama'din dipemeloi sule, sia la napanglamunni tau tu Tofet, belanna tae'mo inan dinii manglamun. La susimo penggaurangku lako inan iate sia mintu' to torro lan, ondongpi la kupasusi Tofet te kota iate, kadanna Puang. Mintu' banua dio Yerusalem sia mintu' tongkonan layukna datu Yehuda la maruttak susi inan dio Tofet, iamotu mintu' banua dao sotona nanii tau untunu pemala' lako mintu' ma'dandan maritik dao langi', sia umpemalaran pemala' pantedok lako kapenomban senga'. Iatonna sulemo Yeremia dio mai Tofet, tu nanii Puang ussuai la ma'nubua', bendanmi dio tarampak banuanna Puang anna ma'kada lako mintu' to buda, nakua, Inde sia tu kadanna Puangna mintu' ma'dandan maritik, Kapenombanna to Israel, nakua, La kupasae tu mintu' kasanggangan, tu kupokadamo, la urrampoi te kota iate sia mintu' kotana, belanna umpabattukmo penaanna tu tau iato mai, sia manoka umperangii kadangku. Padamo mambelanna tu kadanna Puang tabasa, maupa'ki' sia rongko'ki', ke tatontong taperangii, anta pogau' lan mintu' allo katuoanta. Amin. Kadanna Puang Matua. Kombongan masallo'na Puang, la tanannung tu kadanna Puang tu mangka dibasa, iamo menggaronto' lan misa' kada tu nakua, manappa' lako pangallu'na. Yakin terhadap janji-Nya. Siulu' tu pada dikaboroi lan Puang Yesu, nenne' bang dirangi tu pa'pakilala kumua, iatu pangallu'na Puang Matua inang tae' naballe. Apa sitonganna, tontong bang nabuai Puang Matua tu pangallu'na, situru' tiparanta'na attu. Apa kita ri torro tolino tang untandai. Iamoto napakilalaki' kadanna Puang Matua kumua la tontongki' manappa' lako tu kada mangka diallu' lan Sura' Madatu, kumua iake mukkun bangki' umpogau' kakadakean sia untengkai katongananna, manassa iatu buanna lako kaleta iamotu ukungan. Apa iake makaritutuki' lako lalan pa'poraianna, sia tontong mengkatoba' diona te mai dosa dipogau', manassa la napagarri'ki' Puang. Na iatu buanna lako kaleta iamotu kamarampasan sia kasalamaran. Siulu' tu pada dikamasei lan Puang Yesu. Iatu to Israel iamo bangsa napilei langsa' Puang Matua, na iatu kadipileanna napasituru' pangallu'na kumua anna tontong mendadi pentoean manda', sia pa'pakilala landa' lako bati' siosso'na. Kumua iake makaritutui mengkaola lako Puang, manassa la dipassakke. Apa iake pabali-bali sia menomba lako kapenomban senga', ba'tu rapang-rapang dipodeata, manassa la diparampoi ukungan. Susimo dipokada lan te pa'basanta diona kasengkeanna Puang Matua lako to Israel, belanna kamakarrasan penaanna memala' lako deata sia umpogau' kadake. Iamoto nasuami Puang Matua tu Yeremia male unnalli busso, natambai to mai pekamberan sia pira-pira pangulunna to minaa, nasolanni rokko misa' lombok, iamotu disanga Ben Hinom, tu inan nanai to Israel memala' lako deata. Indeto nanai Yeremia umpokadanni tu kasengkeanna Puang Matua, anna tessei tu busso dio tingayona tau iato la mendadi tanda kumua la susimoto tu kasengkeanna Puang Matua lako tondok iato sola mintu' to torro lan. Iamoto siulu' tu pada-pada dikamasei lan Puang Yesu, sipatu dikatappai tu pangallu'na Puang kumua, iake dikaritutui tu parentana manassa la maupa'ki'. Apa iake dibokoi tu parentana, inang la narampoiki' ukungan. Amin. Mari kita berdoa. Kepada-Mu Allah Bapa dalam kerajaan surga, kami datang menghampiri hadirat-Mu, mengucap syukur atas kasih karunia-Mu. Tuhan boleh memberikan ruang dan waktu di mana kami boleh merenungkan akan kebenaran firman-Mu yang terus mengajarkan kepada kami bagaimana kami tetap setia melakukan apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kami. Karena ketika kami taat dan setia, ada janji Tuhan untuk selalu memberkati dan melindungi kami. Oleh karena itu, ya Tuhan, ajarlah kami untuk senantiasa melakukan kehendak-Mu dalam sepanjang kehidupan kami. Bapa dalam surga, pada saat ini, ya Tuhan, sebelum kami beraktivitas, kami mohon pimpinan dan penyertaan Tuhan. Biarlah Tuhan senantiasa melindungi kami dan memberkati kami di saat kami melakukan tugas dan tanggung jawab yang Tuhan boleh percayakan kepada masing-masing kami. Terima kasih, ya Tuhan, Engkau terus memberkati kami sekalian, memberkati jemaat-Mu. Kami terus berdoa bagi jemaat-Mu yang dalam pergumulan karena sakit penyakit. Mari Tuhan Engkau jadi dokter yang tidak kelihatan, namun kuasa-Mu nyata untuk memberkati dan melawat mereka, memberkati segala upaya yang dilakukan, baik lewat paramedis, obat-obatan, makanan, dan air minum, bahkan perawatan dari keluarga. Kiranya kesembuhan akan diperoleh. Bapa dalam surga, diberkatilah anak-anak-Mu yang dalam pendidikan, dalam mencari lapangan pekerjaan, dalam mencari pasangan hidup. Kiranya Tuhan senantiasa menjawab doa-doa dan permohonan mereka seturut dan sesuai dengan kehendak Tuhan pada waktunya. Terima kasih Tuhan, kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan kasih-Mu. Kami percayakan semuanya ini bahwa Tuhan akan terus menopang kehidupan kami dalam segala tugas dan tanggung jawab kami. Bagi saudara-saudara kami yang terpisah jauh oleh karena pekerjaan, oleh karena pendidikan, mari Tuhan Engkau berkati mereka. Topanglah mereka dalam segala tugas tanggung jawab mereka, agar senantiasa bersukacita, memuji, dan melakukan pekerjaan yang Tuhan bebankan kepada mereka. Kami terus berdoa buat orang tua kami dalam usia lanjut. Kiranya Tuhan senantiasa menopang mereka dalam keterbatasan mereka karena usia. Karuniakan hikmat dan iman pengharapan untuk senantiasa bertekun hanya kepada-Mu dan mengandalkan Tuhan dalam sepanjang kehidupan mereka. Bapa dalam surga, kami juga berdoa buat bangsa dan negara kami yang saat ini dalam pergumulan, dalam berbagai kemelut. Mari Tuhan Engkau berkati pemimpin bangsa dan negara kami, karuniakan hikmat dan kebijaksanaan dan takut akan Tuhan, agar senantiasa mengerjakan tugas tanggung jawabnya untuk memerintah bangsa dan negara kami agar tetap dalam kondisi yang aman, tenteram, dan kami terus memuji memuliakan nama Tuhan. Jaga kami ya Tuhan, lindungi kami, kehidupan kami sepanjang hari ini, bahkan sepanjang hidup karunia Tuhan. Ini doa kami ya Tuhan, ini permohonan kami, ampuni salah dosa kami. Kami datang berdoa dan mengucap syukur hanya dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Haleluya, amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara, demikianlah kebersamaan kita dalam renungan harian pagi ini. Tetaplah yakin dan percaya akan janji Tuhan dalam ketaatan dan kesetiaan kita pada kehendak Tuhan. Selamat pagi, Tuhan memberkati kita semua.